ሰኒ ምዩያም ወሰኒ ጸብሓም ሓይሳም ወሓይሳት መትንሴትናም ናይ ዮም ፈጅር በርናምጅ ፋግዖት ግናም እብ አኽባር ለሰዓት እቀርጉልኩም። እት አቃሊም ግብለት፣ ምግብ ወቅብለት በሐር ቀያሕ እተ ልትረከብ መርከዝ ኩልኩል ዮም 12 ዲሰምበር በገአ መርመረ ላቦራቶሪ፣ 55 መዋጥን እብ ኮሮና ቫይረስ ከምሰል ሐመው ተአከደ። ህቶም ህዬ ለናይ እቅሊም ግብለት 13 እት መርከዝ ኩልኩል ሰንዓፌ፣ ሰቡዕ እት መርከዝ ኩልኩል እንዳ ገርጊስ፣ ኦሮ ህዬም እት መርከዝ ኩልኩል ማይ ድማ ለዐለው እት ገብኦ፣ ኩሎም እት ሐልፋ ሳምኖታት ቅሩብ እብ ገበይ ጥለት ምን አቶብያ ለአቅበለው፣ 33 ምን ኡጋንዳ እብ ቻርተር ጣይረት እንዳ አቅበለው እት መርከዝ ኩልኩል አስመረ ለጸንሐው፣ ሐቲ ህዬ ምን ሱዳን እንደ መጽአት እት መርከዝ ኩልኩል እም ሀሚም እቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ ትትዓለጅ ለጸንሐት ተ። እምበላ ለትፈናተ አውካድ እብ ቻርተር ጣይራት ምን ለትፈናተ ድወል ለአቅበለው፣ ለአቅብሎ ለህለው መዋጥኒን ትንከር ናይላ ምን አቶብያ፣ ሱዳን፣ ጅቡቲ ወየመን እብ በሮ በሐር እብ ጥልቀት ገበይ ሰበት ይአትካራመ። አስክ እለ እት ኤሪትርያ ለናይ አቅበለው መዋጥኒን ዕልቦም 23,693 ባጽሕ ህላ። እሊ ክእናት ህላም ለቫይረስ እንደ ጸንሓቶም፣ ከትስብዳልያት እቅሊም ግብለት መራዕየት ገብእሎም ለጸንሓት 39 መዋጥን እንደ ሐየው አስክ አብያቶም ሳርሐው። እብ አሳስ እሊ፣ እት ኤሪትርያ እብ ዓመት ዕልብ ናይላ እብ ኮሮና ቫይረስ ለጸበጠው መዋጥኒን አስክ እላም 711 ባጽሕ ህላ። 564 ምን እሎም በጋት ህሎም መራዕየት እንደ ሐየው ለትሳርሐው እት ገብኦ፣ 147 ህዬም አስክ እላ ትስብዳልያት ልትዓለጁ ህለው። ዲብ አትባዝሖት ወጂብ ዘርእ ድንሽ ለትፈረረው ሐረስቶት ሙዲርየት መንደፈራ እብ ገበይ ዕልምየት ጎማት ሰምህነት እንደ ሰደው ምነ ዘርአው ድንሽ ብርኩት እተይ ከምሰል ረክቦ ሸርሐው። ሜምራይት ዐማር ሐምሎ ፈዋክህ ተ ሙዲርየት ሻበ ሰናይት አበዶም እተ ሀበተ ሐብሬ፣ እተ ሐልፋ ክረም እግል መሰል ሰኒ ላቶም ሐረስቶት ለትሀየባ ኤለክትራ ወባር ለትበህላ ክልኦ ጅንስ ዘርእ ወጂብ ድንሽ ምን ወቅት ዘርእ አስክ እት ፍረ በጽሕ ማርዒት ወመታብዓ ሰበት ጋትሎ ምን ሄክታር ምን 200 አስክ 300 ኩንታል ከም ትረከበ ምን ወደሐት። ለዘርእ ወጂብ ከህላት ሕማማት ወባልዒን ከምሰል ቦት ሸርሕ ሻበ ሰናይት እት ክል ሖል አስክ ሐረስቶት ለልትነዳም ዘርእ ወጂብ ድንሽ እተይ መታደቀቦት ለልትሐመድ ዶል ለአገድ ከምሰል ህለ ሐበረት። መትነፈዓት እብ ተረቶም ለዘርእ ወጂብ ምን ሕማማት ሑር ሰበት ገአም ዝያድ እተይ ከምሰል ልትረከብ ምኑ ፍዕል ከም ተአከደ ሸርሕ መክተብ ሐርስ ሙዲርየት መንደፈራም ለወደአሎም ናይ ሽፍር ወድድ ባልዒን አድውየት ሐመደው። ለሙዲርየት እት መልኩ ወጂብ አርድ ወአርዛቅ ማይ ምስል ለዘርእ ወጂብ እንደ ሐበራም እት ሐረስቶት ዘይድ ከምሰል መጽአ ለሐበራ መስኡል ለመክተብ አሰይድ በረኸት ተክለስላሴ፣ እት ገሌ አውካድ ለልትርኤ መትነፍዖት በቃዓቱ ለኢተአከደ ዘርእ ወአድውየት እት ክስሐ ወሕማማት ዘርእ ሰበት ካሬም ሐረስቶት እግል ልትደገጎ ትፋነ። እት ሙዲርየት መንደፈራት ዐማር ሐምሎ ፈዋክህ ለትፈረረው ሐድ 900 ሐረስቶት ከምሰል ህለው ወሳይቅ መክተብ ሐርስ ናይላ ሙዲርየት ለሐብር። አንፋር በዐል መዝር አቅቦት ርዝቅ ዕጨይ ወሕይዋናት ከደነት ሙዲርየት ሐጋት ምስል ሸዐብ እንደ ተዓወነው ሰሪት ዕጨይ እግል ዳፍዖት ለልትሐመድ ወራት ሰርግሎ ከምሰል ህለው ሸርሐው። ህቶም እግል እረናት ተሀቦ ሐብሬ መጥመጦ ለፈዛዐት ሙጅተማዕ እንደ ትወቀለት መሻረከቶም እግል ቲዚድ ለወዱ ወጅህድ ርዝቅ ዕጨይ እብ ዓመ ታሪከ ዕጨይ ህዬ ፍንቱይ እግል ልትሐፈዝ ዓቅቢት ትርድት እትወዱም እግል ለላሰርቶ ህዬ ምትቃኑን ለአበጽሖ ከምሰል ህለው ሐበረው። መስኡል በዐል መዝር አቅቦት ርዝቅ ዕጨይ ወሕይዋናት ከደነተ ሙዲርየት አሰይድ ተኽላይ ፍስሐዬ፣ እትለ ሰነት ህላም ክል እዳረት ደዋይሕ አርወሐተ እንደ ቀድረት፣ ዕቅበት ዕጨይ እንደ የመመት፣ ለልትሐመድ ወራት ሰርግል ከምሰል ህሌት፣ እግል ዝያድ ፍገሪት ህዬ፣ ምስል ስካን ወአንፋር ዴሽ ሸዕቢ እንደ ትመቃረሕ ከም ሽቅየት ምህም ከምቱ አትፋቀዳ። አሰይድ ተኽላይ ዶንጎ እብ አባ ገብእ ህላ ተውዕያት ወመታብዓት፣ እድዋራት፣ እግሪ ገዳም፣ ጻዕዳ እምባ፣ ሺተል፣ አሸራ፣ በጉ፣ ግላስ፣ እንጭናቅ ወኢዳምር ርዝቅ ዕጨይ ፈድል ለገብእ እሉ ህለ ዓቅቢት እት ደረጀት ሰኔት ከምሰል ልትረከብ እት እዳረት ደዋይሕ አወንጀሊ፣ ዐድ ፋካይ ባዶ ወድዋራት ዐድ ንሱር ላኪን ለልትርኤ ሰሪት ሕጌ እግል ልግባሉ ኩሎም ጀሃት ኦሮት ከእብ እንክሩ ተረቱ ግላግ ድትላከ። መክተብ ውዛረት ዐመል ወመንገፎ እጅትማዕየት ሙዲርየት ማይ ዐይኒ፣ መሕበራይ እቅትሳድ መዋጥኒን እግል ስነት ተሐልፈየ 10 ሰነት፣ 2.8 ሚልዮን ናቅፋ ሜዛንየት ከምሰል ፈግረት እሉ ሸርሐ። መስኡል ለመክተብ አሰይድ ተኽለ ዛይድ እግል እርነ ተሃበይ ሐብሬ፣ መናበረት መዋጥኒን ተስንዮት ለረከዘ እማል ወኑዕየት ለገብእ ወራታት ርፍዓት ግዱዓም፣ ስርሓ ሪፍዓት የታይም ወምስኩናም ሰዳይት እብ አላት ተድሪስ ከምሰልሁማ፣ ሂበት መጽዕን እግል ምስኩናም ለሸምል ከምቱ ሸርሐ። ለዐባ ክፋል ናይ ለገአት ሰዳይት እት ሰርሓም ንዋይ ከምሰል ወዐለት እት ለሐብር ህዬም፣ ለሙዲርየት እግል ተዋብ ንዋይ ውጢት ከምተ እንዴ ትጌመመት ለትነስአት መባደረት ከምተ እት ሸርሕ ፍገሪት ከም ትረከበት ምን አፍሀማ። እሊ ክእናት ህላም ተሐልፈ ሳምንት ተ ሙዲርየት 20 ግዱዓት ዐይለት የታይም ወረፍዓይ ለአለቦም ደገልል እግል ክል ምኖም እብ 10,000 ናቅፋ እብ ንዋይ ከምሰል ሳርሐው ተቅሪር ናይለ መክተብ ለሐብር። ሰዳይት ለጋትለን ዐይላት እት ተህበየ ሆርአይ፣ ለእብ ሕኩመት ለጋት ሰዳይት መሕገዞም እት አርሀዮ ተረት ከምሰል በሸርሐ፣ ሒለቶም ደልደላት ሰምሐ እት ልጅህዶም መናበረቶም እግል ለአትፍሖ ከምሰል ከድሞ አከደው። ስካን እዳረት ደዋይሕ መዓልዲ ሙዲርየት ዐድ ተከሌዛ ቀደም ሰለስ ሰነት በነስአወ መባደረት መትከምካም ደገጊት፣ እትሊ ወክድ እሊ አሳስያይ ከደማት እጅትማዕየት ከምሰል ረክበው ወራረታት ሐርስ እግል ልወስዑ ከምሰል ቀድረው ሸርሐው። ምን እብትዳየት አስካላይ ደረጀት ለልትመደድ መአሰሳት ተዕሊም፣ ከምሰልሁማ ከደማት ዓፍየት ወመሽሩዕ ማይ ከምሰል ትወጀደ እሎም ለሐበረው ሀይበት ረአይ፣ እግል ልሒሳ ከደማት መጋድዕ ናይለ መአሰሰት እግል ልርሄ አትፋቀደው። እብ መሻርከት መዕያለ ሸቂት መድረሰት አስክ 320 ደረሳይ ከምሰል ተሐደል ለረከብነ ሐብሬ ታፍም። መትርሴትናም አክባር ዲብ ለታም ህላ ዘሄም ስለተለ ጽበጥ በራምጃትናም ጸብሐት ኬር ወበረከት።